มรดกธรรมกำเมือง ร้อยเรียงสำเนียงภาษา สืบสานตำนานล้านนา อันทรงคุณค่ามิให้เสื่อมสูญ ภูมิธรรมเก่าก่อน คติคำสอนอานิสงส์ ผลบุญ สติปัญญาเพิ่มพูน ช่วยหนุนบุญญาญาติโยม พระครูสังวรศิลาธิราช มั่นคงแน่นหนัก ใน ฐานะศิษย์พระโคดม ทุกลมหายใจตั้งจิตมุ่งหมายนำพาญาติโยม ทานศีลภาวนาสร้างสม ตามรอยพระบรมโพธิสมภา ขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระ พระสังฆาธิการ พระสงฆ์องค์เณรจุ๊ต๋นจุ๊องค์ตี้เปิดเครื่องรับฟัง ขอเจริญปอนกับคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้กระผมอาตมาภาพ พระครูสังวรศีลาภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดสายมูล ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้มาปบปะกับคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายแถมครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้เป๋นวันจันทร์ตี้ 2 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ซึ่งก็ตรงกับขึ้น 2 ค่ำ เดือน 8 เหนือ ระหว่างวันที่กับ ค่ำมันก็ตรงกั๋นเนาะ ป้อออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย 1 ค่ำวันที่ 1 2 ค่ำวันที่ 2 วันที่ 15 ตรงกับวันเดือนเป็ง วันเดือนเป็ง 15 ค่ำ ระหว่างวันที่กับวันค่ำ วันขึ้น 1 ค่ำ ก็ตรงกับวันที่ 1 แรม 2 ค่ำ วันขึ้น 15 ค่ำ ก็วันที่ 15 สังเกตได้ง่าย สำหรับเดือน 8 ออกมานี่นะ รายการนี้จื้อว่ารายการมรดกธรรมกำเมือง เตสน์เตสนาอยู่ตี้วัดสายมูล ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่า ตอง จังหวัดเจียงใหม่ ส่งสัญญาณไปตี้แม่ข่ายปากตาง วัดปากตางเจริญ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเพื่อจาวประชา ก็ได้ส่งสัญญาณไปตามสถานีวิทยุต่าง ๆ ได้เกาะเกี่ยวเอาสัญญาณนี้ไปออกอากาศ หื้อกับป้อออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังอยู่ ณ ขณะนี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณอนุโมทนา ต่อเจ้าของสถานีวิทยุทุกตี้ทุกแห่ง เจ้าหน้าที่ทุกท่านตี้ได้มีส่วนร่วมในก๋านนำเอารายก๋าน มรดกธรรมกำเมือง ไปเตสน์เตสนาออกอากาศ หื้อกับป้อออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังอยู่ ณ ขณะนี้ ขอเป๋นบุญเป๋นกุศล แก่เจ้าของสถานีวิทยุ แก่เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ตี้ได้มีส่วนร่วม ขอขอบคุณแต่ท่านผู้ฟัง อุบาสกอุบาสิกาเต้าต้านตังหลาย ตี้ได้เปิดเครื่องรับฟัง เป็นบุญเป็นกุศลตวยกั๋น วันนี้อาตมาภาพได้นำเอาพระธรรมเตสนาเรื่อง เจ้าคำหยาดฟ้ากุมาร มาเตสน์เตสนาหื้อกับป้อออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้มาเถิงผูกตี้ 3 ละป้อออกศรัทธา ในตอนตี้ 2 เมื่อวันจันทร์ตี้แล้ว จะขอทบทวนสักน้อยนึ่ง หลังจากตี้เจ้าคำหยาดฟ้ากุมารได้เกิดมาตี้ครอบครัวของป้อเศรษฐี ป้อเศรษฐีบ่มีลูกบ่มีหลาน ก็ไป วิงวอนต่อเตพไทย อินตา เตพบุตรเตวดา ส่งผู้มีบุญญาปารมีลงมาเกิดในก๋ำเนิดต๊องของนางแม่เศรษฐี หลังจากมีเกิดมาแล้วมีอายุได้ 10 กว่าปี๋ ก็มี ใจ๋ใค่ฮ่ำใค่เฮียนศิลปะวิทยาต่างๆ อยากใค่เฮียนวิชาอาคมต่างๆ เพื่อจะได้ประดับความฮู้ มีทรัพย์สินเงินทองก็ใจ๊จ่ายหื้อหมดไปเสี้ยงไป แต่สติปัญญา นี่ จะต้องใจ๊ จะต้องเอามาประดับวิชาความฮู้ เอาแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ แม้อยู่ในตี้มืด ก็มีความสว่างจิตสว่างใจ๋ สว่างด้วยสติปัญญา เจ้ากุมารมีความคิดอย่างอี้ จึงดิ้นรนอยากจะหื้อ อยากจะใค่ศึกษาฮ่ำเฮียน ก็ได้ไปร่ำลา ไปขออนุญาตจากป้อจากแม่ จะไปเซาะหาครูบาอาจ๋ารย์ ไปศึกษาฮ่ำเฮียนศิลปะวิทยาต่างๆ เปื้อจะได้มาประคับประคองบ้านเมืองของเฮาหื้อได้อยู่ร่มเย็นเป๋นสุข เปื้อหื้อได้ปลอดภัยจากโจ๋ร จากมาร จากภัยต่างๆ เมื่อได้เวลาก็ขออนุญาตจากป้อจากแม่ เดินตางเข้าป่าเข้าดงไป ลัดป่าลัดดงไป ปะครูบาอาจ๋ารย์ตี้ไหนก็จะฮ่ำจะเฮียนตี้หั้น จะขออนุญาตเฮียนตี้หั้น เตียว เข้าป่าเข้าดงไปเถิงได้ 20 กว่าวัน ป้อออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้ 20 กว่าวันไปปะใส่ศาลา ไปปะใส่ป้อพระฤๅษี ป้อพระฤๅษีก็ โอ้ ใผตี้ไหน ด้นดั้นมาเถิงตี้นี่ ธรรมดาบ่สามารถตี้จะมีคนเข้ามาเถิงตี้นี่ อย่างนักอย่างน้อยก็ต้องถูกสัตว์ร้ายป่าต่างๆ นานาทำร้ายขบกิ๋น เป๋นว่าเล่น นี่ถือว่าเป๋นผู้มีบุญญาปารมี ได้ดั้นด้นเข้ามาเถิงในศาลาของเฮาได้ ป้อพระฤๅษีนึกในใจ๋ เออ ต้องเป๋นผู้มีบุญญาปารมีละ ถามไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบ ฮู้ตี้ไปตี้มา ก็ได้สอน ป้อพระฤๅษีก็ได้สอนศิลปะวิทยาต่างๆ เจ้ากุมารก็เฮียนได้ว่องไว จ๋นจบหลายวิชาตี้ป้อพระฤๅษีได้สั่งได้สอนไป ผลสุดท้ายป้อพระฤๅษีบอกว่า โอ้ ป้อพระฤๅษีได้ฮิบต๋ำฮายามาหลายปี๋แล้ว ยังบ่ครบ เพราะว่ามันอยู่ตี้ยากลำบากตั๋วยาบางอย่าง อยากจะหื้อเจ้าเนี่ย ไปเอาตั๋วยาแหมอย่างนึ่งตี้จะเอามาผสมยาเนี่ย ยานี้กิ๋นแล้ว ผู้มีบุญญาปารมีเต้าอั้นเน่อ ผู้มีศีลมีธรรมกิ๋นแล้ว มีอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีสุข นี่ แต่สำหรับคนตี้บ่มีศีลบ่มีธรรมก็บ่มีประโยชน์ กิ๋นแล้วก็เหมือนบ่กิ๋นน่ะ ป้อพระฤๅษีเปิ้นว่าอย่างนั้น ตำรานี้จื้อว่าจะตำราไจยะผาบโลกา มีอายุยืนยาว มีอายุยืนยาวอยู่ดีมี สุข ดังนั้นก็ขอหื้อเจ้าไปเอามา ตั๋วยานี้ขาดแหมสองอย่าง คือเนื้อวิชชาธร วิชชาธรนี่ก็เป๋นมนุษย์คนนึ่ง แต่เป๋นทิพยาธร เป๋นผู้มีบุญญาปารมี ต๋ายแล้วบ่เน่าบ่เปื่อยอยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำไกล และตั๋วยาสมุนไพรแหมอย่างนึ่งคือ เปิ้นฮ้องว่าเป๋นสมุนไพรตี้อยู่ในบนผานะ อยู่ในบนดอย มี เตียวไปยากลำบาก เตียวไปยากลำบาก ว่านตั๋วนี้นะ ว่านสมุนไพรตั๋วนี้ อยู่บนผา ดังนั้นขอหื้อเจ้าไปเอามา หลังจากนั้นเจ้าคำหยาดฟ้าก็เดินทางไปเพื่อจะไปเอาของเหล่านี้มา ทีนี้เมื่อขณะตี้ขึ้นไปบนดอย โอ้ ผามันจัน ผามันหลิ่ง มัน ขึ้นไปได้ก็ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปด้วยความยากลำบาก เอาเข้า เอาเข้า ไปตังหน้าก็บ่ได้ ไปตังหลังก็บ่ได้ ถอยหลังก็บ่ได้ ไปขำอยู่บนดอย บนผา เหลียวลงมาจิ้ววิว โอ้ ลำบากนักแก่ โดยบ่ฮู้จะเยียะอย่างใด วิงวอนต่อเตพไท้อินตา ขอเตวบุตรเตวดาลงมาจ้วยข้าเถอะ จะไปตังหน้าก็บ่ได้ มื่นน่ะ ไปตังหลัง ถอยหลังก็จะตกละ ฝนทำมาตก น้ำย้อย มื่นตั๋วแหม เพราะมันเป๋นไคคู่ว่าอี้ ดังนั้นกำวิงวอนของเจ้า ซาบไปเถิงป้อพระฤๅษี โอ้ ป้อพระฤๅษีฮู้สึกต๋าขยิบขยิบ มันจะต้องมีอันตรายเกิดขึ้นกับเจ้ากุมารนี้แน่ พ่อปอกศรัทธาญาติโยมตังหลาย เรื่องราวของพระธรรมเตสนาเจ้าคำหยาดฟ้าผูกตี้สองก็จบลงเปียงแค่นั้น บัดนี้ก็ให้มาฟังพระธรรมเตสนาเรื่องเจ้าคำหยาดฟ้ากุมาร จะเป๋นอย่างใดนั้น ต๋อนตี้อยู่บนผาจัน ผาบนดอย ก็ให้ติดต๋ามฮับฟังในต๋อนตี้สามเป๋นลำดับต่อไป สำหรับเจ๊านี้ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาต่อแม่บุญรัตน์ สมจะ ตี้ได้ปู๋จากัณฑ์เทศน์ไว้ เปื้ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไว้ไปหน้า และก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาพ่อหนานอินทร สมจะ ตี้ได้ล่วงลับดับขันธ์ไป ก็ขอดวงวิญญาณของพ่อหนานอินทรจงได้รับทราบฮู้ และจงได้ไปสู่ภพภูมิตี้เป๋นสุข เป๋นสุขด้วยอานิสงส์ของก๋าน ปู๋จาพระธรรมเตสนา ก๋านตานธรรม สัพพะทานัง ธัมมะทานัง จินาติ ก๋านหื้อธรรมเป๋นตาน เป๋นก๋านหื้อตานอันยอด เป๋นยอด เป๋นสูงสุดของก๋านหื้อตานตังหลายตังปวง เอาละ พวกศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ขอได้ตั้งอกตั้งใจ๋สดับฮับฟังพระธรรมเตสนา เรื่องเจ้าคำหยาดฟ้ากุมารต๋อนตี้สามเป๋นลำดับต่อไป ขอขอบคุณอนุโมทนา แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง ตี้มาชมในตางเฟซตังหลาย แม่สายฝน จันทร์กุณะ แม่สลินทิพย์ บุญเลิศ ตี้เข้ามาชมใน ตางเฟซตังหลาย สาระผาแดง สาระผาแดง ตี้ได้มาชมในตางเฟซตังหลาย ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาตวย เอาละ เปื้อบ่หื้อเสียเวลา ตั้งอกตั้งใจ๋สดับฮับฟังพระธรรมเตสนาเรื่อง เจ้าคำหยาดฟ้ากุมารผูกตี้สามเป๋นลำดับต่อไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะถา มหันโต ปะปัตเต คัจฉันติ โอตาติ โหติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายน้อยใหญ่ อันมักใฝ่ตางบุญ ศรัทธาหนุนจมจื้น ได้ ยกยื่นยอตานยังข้าวป๋าอาหารวัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใสห้าแปด ได้โกดแขวดสมาตาน เปื้อเป๋นญาณอันวิเศษ ปาป๊นเขตโลกี จงฟังดีติดต่อ ต๋ามบาทข้อคาถาว่า ตะถา มหันโต ปะปัตเต คัจฉันติ ดังนี้เป๋นต้น ติดสืบสุนตวยไปบัดนี้แด่เต๊อ ตะโต มหา สัตโต อันว่าพระมหาสัตว์เจ้าหน่อพุทธา อันขำกาอยู่ข้าง ตี้หน้าผากว้างไปบน การว่าต๋นเจ้าฤๅษีเจ้าได้ไต่เต้ามารอด ก็เป่ามนต์ยอดเจียงคาน หน่อโพธิ ญาณตี้ไหว้ ก็ลงจากได้สัพพันแล้ว รีบผายผันบ่จ๊า ไหว้ยังต๋นก้าป้อฤๅษี แล้วก็ไขวาตีกล่าวถ้อย มีบ่น้อยหลายประก๋าน ว่าตางดงดานป่าไม้ยากแต๊ไส้ นำนา บนหน้าผาก็มื่น จักไต่ขึ้นก็ยากลำบาก มีแต่น้ำหยาดไหลลงมาก็ยาก ได้ฮับความลำบากเคืองขี กันบ่มีป้อเจ้ามาจ้วยลูกเต้าคำ จาย เตี้ยงจักต๋ายม้วยม้างตี้จิ่มข้างผาจันแลนาป้อเหย เมื่อนั้นต๋าปัสสาบุญใหญ่ก็แย้มใส่บุญมุนี แล้วก็ไขวาตีกล่าวถ้อย ว่าเจ้ายอดสร้อยบุญหนา ควรเฮาราอย่าจ๊า รีบเฉพาะหน้าไปสู่ในตี้อยู่ไปบน ตี้วิชชาธรต๋นองอาจต๋ายจิตขาดนั้นเล่า ก็บ่เปื่อยบ่เน่ายังดี กันเจ้าฤๅษีกล่าวแล้วก็ปาเจ้าหน่อแก้ว ตะรงธรรม ขึ้นดอยจันสูงใหญ่โยดโยด ไต่ต๋ามโขดหินผา อันต๋าปัสสาวิเศษ ย่อมมีมนต์เวทกั๋นต๋น จิ่งเตียวหนบ่ผ่อน บ่อิดบ่อ่อนหิวแรง เตียวยังมี ความแข็งดังเก่า เป๋นดังหนุ่มเหน้าเยาว์วัย บ่นานเต้าใดก็ไปจุไปจอดไปรอดยังตี้อยู่ปากถ้ำ ผ่อมืดล้ำตึบตัน ผ่อก็บ่หันไปใน แต่ไปในดูแจ้งหันจุแห่งแต๊ ดีหลี จีดงรีผู้เฒ่าปาหน่อเนาว์บุญหนาเข้าคูหาถ้ำแก้ว อันเลิศแล้วเล็งหัน เป๋นดังโขงสวรรค์จั๊นฟ้า กันต๋นบุญกาฤๅษี กับหน่อ มุนีไปรอดในถ้ำยอดดงดาน ก็ไปหันเนื้อวิชชาธรผู้เฒ่าต๋ายยังบ่เน่าแต๊ดีหลี เหมือนดังมีจิตมีใจ๋แต๊ไส้ เหมือนดังคนโลกใต้ญิงจาย นอนหลับบ่ได้แต๊เล่า บ่หันใจ๋ ออก บ่หายใจ๋เข้าออกหนิมเศร้า อยู่บนแต้นเหล่างามอาจ อันปู๋ลาดด้วยแก้วบัวระมวลแล้วด้วยคำแดง ดูเรืองแสงใจ๋จ๊า ต๋นบุญกาป้อพระรสี ก็ไข วาตีกล่าวถ้อย บอกเจ้ายอดซ้อยบุญหนา เข้าไปปาดเอาจิ๊นเนื้อต๋ามใฝ่เอื้อใจ๋หมาย ต๋นคำจายหน่อลา คือเจ้าคำหยาดฟ้ากุมาร ก็ยอมือสารก้มเก้าไหว้ต๋นเจ้าป้อพระรสี แล้วก็เอาดาบดีเถียนกาบ่เนินจ๊า เถื่อแทก ได้แล้วเนื้อเอาแบกมาก็มีหั้นแลนา ตะมัตถัง ปะกาเสนโต สัตถา อาหะ สัตถา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้า ติโลกาจารย์ ได้ไขนิทานไปแจ้ง พระจิ่งแสร้งเตสนาว่า ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ต๋นเป๋นสายอริยะเจ้า ตุ๊กค่ำเจ๊าภาวนา ส่วนอันว่าหน่อ พุทธาหนุ่มเนา กันได้เนื้อปู่เฒ่าทิพยธร ก็แบกกลอนมาสู่ในตี้อยู่ป้อพระรสี จีดงรีปู่เฒ่าก็ปาหน่อเนาเตียวไต่จากถ้ำใหญ่ดอยสูง ดั่งจักกุงเมฆฟ้า เพาะหน้าสูงสู่ยังตี้อยู่ตี๋นดอย เตียวต๋ามรอยตางเก่า ดั้นป่าเศร้าผาจันทร์ เตียวผายผานไปรอดต่อเต๊ายอดอาสรม เจ้าศีลอุดมบุญใหญ่หากริรอมไว้ยาดี ได้ 7 ปี๋เป๋นขนาด เต้าว่ายังขาดแถมนึ่งเจื้อ บ่มีปะเล้อหายาก หาเอาคนบุญมาก บุญบ่มากใจ๋หยาบ กระตำบาปกับต๋น บ่สร้างกุศลจาตินี้ ก็บ่มีวันตี้จักหัน หากมีจื้อปั๋นบอกไว้ว่ากุณใหญ่กาละกันที มีในดงรีป่าเศร้า ว่านนี้เล่าจี้บอก มักจักออกเป๋นอาปื้นดิน เมื่อเถิงวันศีล 15 ค่ำ เดือนดับเดือนเป็งพร่ำ ก็จักหัน จีดงตันผู้เฒ่าก็บอกเล่าขียาว่า ดูราเจ้าบุญหนาเหยหน่อเนา มึงจุ่งอยู่ท่าไปหลัง ย่างเนื้อนี้หื้อแห้ง อย่าหื้อไฟแท่งเผาโลน กูจักเข้าไพร สาณฑ์ป่าใหญ่ เปื้อเซาะไซ้แสวงหายังว่านหนาป่าเศร้า ว่าตั้งแต่เจ้าอย่าได้ประมาทละเว้นขาดกำจา กันกูนี้นาสั่งไว้แล้ว พระต๋นแก้วตี้ไหว้ป้อพระรสีก็ไข วาตีลืมเล่า สั่งสอนหน่อเนาตัสปนว่า หื้อระวังต๋นไว้มั่น บ่หื้อดั้นเหลือกำ จีดงดำกล่าวแล้วก็รีบกาดแก้วไปสู่ในตี้อยู่ปัพปัตตา เต้าแสวงหา ไซ้สอดหายังยอดยาดี ว่านตี้มีจื้อว่ากาละกันตีวิเศษ ต๋ามห้องเขตดอยหลวงก็มีอันแลนา ตะตา มหาสัตโต อันว่าพระมหาสัตว์เจ้า กันจีผู้เฒ่าคลาพรากออกไปจากศาลาอาสรม เจ้าอุดมน้อยนาถก็บ่ละขาดกำสอน อันจีดงดอนสั่งไว้ ก็เอาไม้มาแป๋งหลัว สุมไฟมัวควันกุ้มบดบังหุ้มศาลา แล้วก็เอาเนื้อทิพยธรมาบ่จ๊า เอามาย่างไฟก้าอันแรง ถ่านไฟแดงวะวู ย่างเนื้ออยู่ปู่วิจาธรแล้วก็นอนอยู่เฝ้า ลางเตื้อก็คุกเข่าริมไฟ ก็ฟื้นไป ฟื้นมาปิ๊กปอก กลิ่นหอมออกเติงดาง เนื้อทิพยธรตี้ย่างบ่แห้งก็เอาหลัวแท่งใส่ไฟ กลิ่นมันยังมาจับใจ๋แต่เล่า ต๊องก็อยากเข้าเหลือหลาย เหตุต๋นคำจายน้อยอ่อนมาอยู่บ่อนดงหนา จิ๊นและป๋านั้นไส้บ่เกยได้กิ๋น เจ้านรินทร์น้อยหน่อผ่อหาป้อพระรสี อันเข้าไปในดงรีตั้งแต่เจ๊าก็บ่ปิ๊กบ่ปอกเต๊าคืนมา ต๊องก็อืออาฮ้องออแอ อยากเข้านักแก่ เหลือประมาณ จึงกระตำก๋านเอาจิ๊นเนื้อทิพยธรปาดแล้ว เปื้อจองละจองจาม เนื้อวิจาธรแดงงาม เอาไปใส่ปากบ่ตันเกี๊ยวหากไหลลงคอ จิ๊นทิพยธรหยังมาลำแต๊หนอ สู่ต๊อง ต๊องซ้ำฮ้องกิ๋นแถม เจ้าบ่แหนมอดบ่ได้ เอาเนื้อแหมไม้กิ๋นลงไป บ่กึ๊ดอันใดสักสิ่ง ยิ่งกิ๋นยิ่งอร่ำมากล้ำ ต๋ามใจ๋ ปากของต๋น ต๊องก็หนจักอิ่ม บ่กิ๋น บ่กึ๊ดจิ่มพิจารณาว่าจักเอามาผสมยานั้นโสด เนื้อย่างลวดหมดไป บ่เต๋มใจ๋อิ่มต๊อง เอาน้ำลองตวยต๋ามเจ้า ต๋นงามบุญกว้าง กิ๋นเนื้อย่างของทิพยธร ก๋างดงดอนป่าใหญ่ก็มีแรงใจ๋สามานดั่งจ๊างสารหลายหลาก เต้าเจ็ดตั๋วหากเป๋นทลา หน่อพุทธากิ๋นโก บ่ห่อนฮู้ฉันใด ว่ากิ๋นเนื้อทิพยธรหลายหลาก ต๋นมีแรงมากนำนา ยามไก๋ก๋าเตียวไต่ก็หันหินใหญ่ดงดำ ก็ลองก๋ำยอติ้ว เป๋นดังงิ้วยองใหญ่ เบาเหลือใจ๋แต๊ไส้ ไม้สูงใหญ่ ดงดาน เจ้ากุมารก็ยกหยาด บ่หนักบ่อาจดีหลี หน่อมุนีหนุ่มเนา กิ๋นเนื้อปู่เฒ่าวิชาธร มีแรงมาซอนเตียวก้ำ มีแรงร่ำเหลือหลาย ดั่ง จ๊างลายตั๋วใหญ่ เจ็ดตั๋วไขว่แต๊ดีหลีแลนา ตะตา ตาปัสโส ในกาละนั้น พญาเจ้า เจ้าพระตี้ไหว้รสี อันไปดงรีแต่เจ๊า ก็ปิ๊กปอกเต้าคืนมา ถือผลาลูกไม้พร้อมเสี้ยงไขว่ยาดี คือว่านกาละกันทีวิเศษ ยาติ๊บเตศมาสู่ในตี้อยู่ศาลา หน่อพุทธาหนุ่มเนาก็ก้มเกล้าอัญจุรี จ๋ากำดีอ่อนอ้อยมีบ่น้อยหลายประก๋าร ว่าป้อพระรสีสังไปนานเจ็นล้ำ ต๋าวันก็จ๋นปอค่ำจ้อยวอย ลับดอยป่าเซา จิ่งปอกเต้าปิ๊กคืนมา ได้ผลาลูกไม้พร้อมเสี้ยงไขว่หัวมัน จักเอาไว้ฉันพรุ่งนี้เจ๊า กิ๋นต่างเข้าหงายตอน จีดงดอนยอดซอยก็กล่าวถ้อยจะถาม ว่าดูราจายรามหน่อเนา อันว่าเนื้อปู่เฒ่าวิชาธร กูจะสอนกล่าวจี้หื้อฮู้ถี่หันใส ว่าหื้อสุมไฟย่างแห้ง เปื้อจักต่อแท่งเอามาผสมยา แห้งแล้วก๊าดจุ่งบอก หื้อนำออกมาปั๋น จักเอามาผสมยากั๋น ในวันพุ่งเจ๊าเป๋นวันดี วันพูกนี้เล่า หมดปอด เป๋นวันยอดยามดี รอบ 7 ปี๋กล่าวจี้ จิ่งมีวันดังนี้เวียนมา หากเฮาราละไว้แถม 7 ปี๋จักไขว่ไปหน้า จิ่งจักกว่ามาเติง กูลำเปิงกล่าวจี้ ว่าวันพูกนี้ใสสะหลีเป๋นวันดีจื้นจ้อย ควรต๋ำยาหื้อย่อยเป๋นผง แล้วเป่ามนต์ลงเข้าใส่ ผสมเนื้อไขว่ดีงาม จักได้ยามยาต๋ามเล่าบอกต๋ำราเก๊าไข มา ต๋ามปะสากล่าวแล้ว ก็หื้อเจ้าหน่อแก้วตรงธรรม เอาเนื้อทิพยาธรมาปั๋นอย่าจ๊า อย่าหื้อว่าจะหลายแลนาเจ้าเหย เมื่อนั้นหน่อพุทธาหนุ่มเนา ก็ก้มเกล้าวันตาแล้ว ใค่จะโอกาสเป๋นบทบาทคาถาว่า ภันเต ตาปัสโส มังสะคันโท มานะปุญจะมิ ดังนี้เป๋นต้น ข้าแด่ป้อพระรสีเป๋นเจ้า อันว่าเนื้อจิ๊นปู่เฒ่าวิชาธร ข้าได้เอามา ข้าได้เอาไม้ขอนกองก่อ สุมไฟ ต่อเอาย่างสุกแล้วบ่ค้างอันใด เหตุข้ากิ๋นไปตั้งแต่เจ๊า ย้อนว่าข้าอยากเข้าเหลือหลาย กิ๋นบ่ได้จ๋นปอเสี้ยงขอด บ่มีรอดเหลือหลาย แถมปออยากอยู่ยังจิ๊นปู่ วิทยาธร วันนี้จักจ๋อนมืดค่ำ วันพุ่งพ่ำยามเจ๊า ข้าจักไต่เต้าเอาไปหา ไปเอาเนื้อมาหื้อได้ ย่างหื้อป้อไท้แถมตี้ ขอป้อพระรสีผายโผด งดเว้นโต้ษวางลา บ่ใจ้ลาสาประมาท ละเว้นขาดกำสอน เมื่อนั้นตาปะสาผู้เฒ่าฟังหน่อเจ้าไขจ๋า บ่จ้างเยียะฉันใดนั้นไส้ ก็แก้งโขดไหม้โกธา ไขขียาร้องด่าว่า ดู ราอ้ายลูกหล้าบุญธรรม มึงสังเหลือกำกูบอก เยียะไปนอกกำสอนดังลา เอาหนอนสู่ห้า สูจุ้งเอาม้าสู่เสือ มึงคนเหลือกำใจ๋ มึงหลั่งไป สู่ในตี้อยู่เมืองคน มึงมาอยู่ไพรสณฑ์ป่าเซา กูฮักเหมือนดังลูกดังเต้าปุตตา จักหายาวิเศษมาปั๋น ไปสู่เขตเมืองหลัง ไปปั๋นยังป้อ แม่ ซ้ำเว้นแว่กำสอน กิ๋นเนื้อวิชาธรเฒ่าปู่ บ่เหลืออยู่อันใด กูอยู่ดงไพรป่าไม้ 120 ปี๋ไขว่เป๋นหมาย คนยิงจายหนุ่มเฒ่า ใผบ่เข้ามาหา มึงนี่นาควรถูกมาเป๋นลูกจายเดียว กูมีใจ๋เหลียวฮักขอด สอนยังยอดสัพพะสิปปะกุลสิปปา มึงซ้ำหนาดื้อด้าน จุ่งปิ๊กบ้านมึงเน่อ เจ้ารสีอาเออแสร้งด่า ด่าเจ้าหน่อลา กุมาร ย้อนมีใจ๋บานใฝ่เออ บ่ใจ้เสียดายเนื้อวิชาธร เหตุว่าอาวรณ์ฮักเจ้าดังลูกเต้าในต๋นนั้นแลนา เมื่อนั้นมหาสัตว์เจ้าบุญบ่เศร้าหน่อ มุนี กั๋นป้อรสีจี๊หน้า จ๋าร้องด่างนงาน บ่มีใจ๋ผานโขดไหม้ ก็ยอมือไหว้ไขจ๋าว่า ลูกขอสุมาแต่เล่า ตี้ได้ติ ได้ เตื๋อนป้อเจ้าต๋นบุญ ขอเกื้อหนุนผายโผด อนุญาตโต้ษวางป่อย ปั๋นหื้อลูกน้อยเป๋นค้างเป๋นคา อันได้กิ๋นปุญจาเนื้อวิชาแฮง บ่ใจ้แก้งจักกระตำ บ่ใจ้เหลือกำป้อเจ้า เหตุว่าข้าอยากเข้าเหลือผมาน บ่ใจ้ขานเก่าแก่ ข้าผิดแต๊ๆ ขอขมาเต๊อะป้อเหย ตี้นั้นตาปะสาป้อรสีตี้ไหว้ อันแก้งโขดไหม้เคืองขี กั๋นหน่อมุนีน้อยนา มาโอกาสขอขมา ก็เยียะหน้าต๋าจื้นจ้อย จ๋ากล่าวถ้อยกำหวาน ว่าดูราหลานหน่อเนา กำใดเล่านั้นโสด อันเป๋นโต้ษหนักหลาย ก็หื้อหายเสี้ยงขาด บ่อาฆาตตือเวร บ่เคืองเข็ญหื้อเจ้า หื้อลูกไต่เต้าตี้ข้า อันว่ายาวิเศษนี่นา วันครบเขตแถมหน 7 ปี๋วนมาไขว่ ก้อยเซาะไซ้แสวงหา กั๋นบุญหนาจ้วยก้ำ เตี้ยงสมใฝ่พร่ำคะนิงหมา ต๋นคำจายน้อยหน่อ อยู่กับป้อพระฤๅษี หายเครื่องขีต่ำก้อย จ๋ากล่าวถ้อยอำกำหวาน หน่อโพธิญาณหนุ่มเนา ได้ปฏิบัติเจ้าฤๅษี หาศีล หา ดวงดีดอกไม้มาใส่ไว้เหนือขัน ตังหัวมันหัวจวักมีหลายหลากดงหนา ปิ๊กเก็บมามากเต้า หื้อต้านเจ้าจีไพรได้สุขใจ๋ บ่ขาดบ่ผมาทละสา ดังนี้นะจะใจ๊ นับอันใด เมินนานก็มีอันแลนา อันว่าพระมหาสัตว์เจ้าบุญบ่เศร้า จื้อคำหยาดฟ้า อยู่ในป่าดงรี กับป้อพระฤๅษีบุญใหญ่ นับอ่านได้ปี๋ป๋าย พญาผายองค์อาจจบฉลาด ก๋ำมาตันจักลาก กึ๊ดได้พรากลาหนี ไปหาบุญมีป้อแม่อันอยู่แก่เกหา จึงไปสาขับไหว้ต๋นต้านไท้ฤๅษี แล้วไขวาตีบอกเล่าตั้งแต่เก๊าสุดป๋าย จีบุญหลายต๋นวิเศษ จบแจ้งเปตตรงญาณ ฟังเจ้ากุมารคำหยาดมาโอกาสลาหนี ด้วยญาณมีจบจอดก็ฮู้รอดบัดเดียว ว่าเจ้าต๋าเขียวน้อยอ่อน ก๋ำจ้าดก่อนสร้างไว้มาเลยไล่ราวี หื้อเครื่องขีไหม้เอาใน ป่าเศร้าดงหนา แม้นจักจะห้ามไว้ก็บ่เปิด ก็บ่ป๊นได้ฉันใด บ่มีไผจักอาจตัดเสี้ยงขาดเวรก๋รรม ก๋ำตั๋วดำหยาบร้ายย่อมตอบสายราวี กันก๋ำหนี มาไปนา เจ้าคำหยาดฟ้ากุมารจักได้เจยบาน คำเจ้าได้เป๋นเจ้าตรงเมือง จีดงเรืองผู้ใหญ่ฮู้แจ้งไคว่จุอันอัน จึงไขปั๋นอนุญาตหื้อไปดี หน่อ มุนีเจื้องเจ้าก้มเกล้าวันตา จ๋าอำลากล่าวถ้อยว่า ข้าแด่เจ้ายอดซ้อยบุญมี ได้สอนมนต์ดีไตรเปตจบเสี้ยงเขตจุอันอัน ข้าขอผันกลาพราก ออกไปจากศาลา ข้าได้มาอยู่ตี้นี่แต่ก่อนกี่ปี๋ป๋าย กุณต้านหลายเหลือแหล่ นับบ่แป๊สังขยา บุญกุณนี่นาบ่ไร้ จักจ๋ำไว้ดีหลี ตราบต๋ายหนีม้วยม้างจากโลกกว้างโลก๋าแลนา ปอเหย เมื่อนั้นต๋าปัสสาผู้เฒ่า ก็บอกเล่าจะสอนว่า ดูราหน่อภูธรเอ๋ย ลูกไท้จักดั้นป่าไม้ดงหนา ปิ๊กไปหาป้อสองขา จุ่งกึ๊ดแผ่เมตต๋า ตางมัวดำเว้นขาด อย่าผมาทละสา อย่าหื้อตัณหาจ่องหอย กิเลสถอยปาไป กระตำก๋านใดๆ น้อยใหญ่ จุ่งกึ๊ดไขว่ไปยาว ได้ สืบสาวสันถีหื้อแม่นตี้กองดี ตางเครื่องขีหื้อเว้น หื้อตวยต๋ามเส้นกองศีลกองธรรม ดั่งอาจิ๋นบอกจี้ คือกองศีลนี้นากล่าวถ้อย บ่หื้อคนใหญ่น้อยกระตำ ตางมัวดำกาหยาบ คือว่าตางอันเป๋นบาปนานา เจ้าอย่าได้ละสาผมาท จุ่งเว้นขาดหนีไก๋ ส่วนกองธรรมนั้นไส้บอกไว้ หื้อคนน้อยใหญ่ได้ปฏิบัติต๋าม เป๋นกองงามอันผะเสริฐ ปาหื้อเกิดสวัสดี เจ้าจักหนีพรากห้อง ออกจากห้องดงไพร ปิ๊กปอกไปคืนสู่ในตี้อยู่เดิมอ่อน ดั้นดงดอนท่องเถื่อน บ่มีเปื้อนตวยไป เคราะห์มารภัยอุบาทว์อย่ามาปาดอินทรีย์ จุกใจ๋ มีหลายแล ได้ผาบแป๊ภัยมาร สุขสำราญค่ำเจ๊า ตราบต่อเต้ามรณาแด่เต๊อะ เมื่อนั้นเจ้าคำหยาดฟ้ากุมารก็นมัสก๋านก้มเกล้าลาต้านเจ้าฤๅษี ก้อยถอยหนีกาพรากเตียวออกจากศาลา เหลียวหลังมาผ่อก้อย น้ำต๋าย้อยปังลง อินดูป้อพระฤๅษีผู้เฒ่าอันอยู่ป่าเซาดงไพร จักมีใผมาจ้วยกำตักตา ตักติ้วน้ำมาหา มาหาผาราลูกไม้ หื้อต้านใจ๊ได้มาฉัน ตุ๊กคืนวันค่ำเจ๊า เกยอยู่เฝ้ารุมรา บัดนี้นา จักลาไก๋จากลาละพราก ป้อพระฤๅษีไก๋หน หน่อตะสะปนยอดซ้อย ยินต่ำก้อยหมองใจ๋ เหตุได้กาไก๋พรากหน้า ยังต๋นบุญกาดงฤๅษี เข้าดงรีจะใจ๊ เตียวไปตางไพร ยาแก่หินและแฮ่คมจา ปีนหน้า ผาลิงจ้อย ปีนห้อมห้วยผาจาน เจ้าก้อยผันไต่เต้า ดั้นป่าเซาดงดำ ต๋ามกำนำแต่ไท้อันสั่งไว้ป่ามา เตวบุตรเตวดาตังหลายอันมีอยู่ดงตัน ก็ปากั๋นผ่อเฝ้า หื้อเจ้าไปดี ไปดงรีหลายแล ตั้งแต่แผ่ใหญ่ๆ พ่องมี พ่องก็มีใบห้อยย้อย พ่องออกดอกซ้อยหลายสี คันธะมีใจ๋จ๊า หอมตลบในป่าดงหนา หน่อพุทธาหนุ่มเนาเตียว ไต่เต้าดงไพร รอดค่ำตี้ไหนก็ยั้งหั้น แจ้งแล้วก็ดั้นไป ก็มีโดยประก๋านดังกล่าวมานี้แลนา นิฏฐิตัง ขียาสังวัณณนาวิเศษ จะห้องเหตุ เจ้าคำหยาดฟ้ากุมาร ผูกถ้วนสามก็บังคมสมเร็จเสด็จ พระธรรมเตสนาเรื่องเจ้าคำหยาดฟ้ากุมารต๋อนตี้ 3 ก็ได้จบลงไปเพียงแค่นี้ พวกศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตี้จบลงไป ก็ปอจะสรุปใจ๋ความโดยย่อๆ ได้ดังนี้ หลังจากตี้เจ้าคำหยาดฟ้ากุมารออกไปหาทิพยธร เนื้อทิพยธรตี้ป้อพระฤๅษีสั่งว่า หื้อไปเอาเนื้อทิพยธรมาเน่อ ตี้ต๋าย ตี้เปิ้นต๋ายอยู่ในถ้ำได้หลายปี๋ละ เนื้อทิพยาธรยังบ่เน่าบ่เปื่อย ยังเหมือนดีเหมือนเดิม หื้อไปปาดเอามา เปื้อเอามาผสมยา กับตั๋วยาแหมอย่างนึ่ง คือว่านวิเศษ หลังจากตี้เจ้าหน่อ กุมารได้ไปเอาว่าน ได้ไปเอาเนื้อทิพยาธรมา เอาเปื้อเอามาผสมยา กิ๋นแล้วบ่แก่บ่เฒ่า มีอายุยืนยาวนาน สำหรับคนตี้มีศีลมีธรรมเต้าอั้น ตี้จะกิ๋นและมีผล ทำหื้อมีอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีสุขว่าเต๊อะ ตี้นี้เจ้าก็ไปเอายังยา ในต๋อนนั้น ไปติดอยู่ตี้ผาสูงจันทน์ โดยจะเยียะอย่างใดก็ว่าด้วยอธิษฐาน ในขณะตี้ไปติดอยู่บนดอย อธิษฐานหื้อป้อพระฤๅษีไปจ้วย ป้อพระฤๅษีก็ไปจ้วยหื้อป๊นจากอันตรายตี้บนผา บนผาจันทน์ ป้อพระฤๅษีรีบเหาะไปในตางอากาศ จ้วยเจ้ากุมารลงมาจากบนผา บนดอยผา เจ้ากุมารหันป้อพระฤๅษี ดีอกดีใจ๋ เฮาได้รอดต๋ายแล้ว ป้อพระฤๅษีก็ได้สวดมนต์ดลบันดาลหื้อเจ้าคำหยาดฟ้าลงมาจากดอยผาอย่างง่ายดาย เมื่อลงมาแล้ว หลังจากนั้นก็หื้อเจ้าไปปาดเอาจิ๊นเนื้อของพญาธรตี้ต๋ายยังบ่เน่า บ่เปื่อยอยู่ในถ้ำ จิ๊นเนื้อปกติ เจ้าก็ไปปาดเอามาปอสมควร เอาจิ๊นเนื้อตี้อยู่ในถ้ำ เจ้ากุมารก็เอาจิ๊นเนื้อนั้นปิ๊กมา แล้วก็เอา เปื้อจะเอามาผสมยังยา ป้อพระฤๅษีก็ได้สั่งได้สอน หื้อรีบ เจ้าหื้อรีบปิ๊กไปยังศาลาเน่อ ส่วนป้อพระฤๅษีก็จะไปเอาว่านวิเศษแหมอย่างนึ่ง มันขาดไปแหมอย่างนึ่ง คือว่านกาลกัณฑี ตี้อยู่ในป่าลึก ป้อพระฤๅษีจะรีบไปเอา ส่วนเจ้านี่นะ ก็ขอหื้ออยู่ตี้ศาลานี้ มาหื้อปิ้ง หื้อเอาเนื้อทิพยาธรนี่นะ เอามาปิ้งไฟเน่อ เอามาปิ้งไฟหื้อแห้ง เปื้อจะเอามาต๋ำในวันพูก วันพูกนี้เป๋นวัน ดี 7 ปี๋จะมีวันนึ่งอะ ตี้จะเป๋นวันตี้จะเอาผสมยาอี้เต๊อะ ก่อนตี้ป้อพระฤๅษีจะออกไปเอาว่าน ก็ได้สั่งหื้อเจ้ากุมารเอาเนื้อทิพยาธรนี้ไปย่างไฟ สั่งเป๋นอย่างเป๋นอย่าง สั่งสอนเป๋นอย่างเป๋นอย่าง หลังจากตี้ป้อพระฤๅษีไป แล้ว เจ้าก็สุมไฟแหละ สุมไฟย่างปิ้งยังเนื้อทิพยาธร ในขณะตี้ย่างไปย่างไป กลิ่นหอมของเนื้อทิพยาธรมันยังมาหอม หอมเต๊ะดังอี้เต๊อะ หอม ในขณะนั้นก็อยากกิ๋นข้าวตวย อยากกิ๋นข้าวตวย เอ้า ก็เลยฉีกกิ๋นจิ๊นทิพยาธรกำน้อยกำน้อย ยิ่งกิ๋นไปยิ่งลำไปติ๊กๆ ป้อออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย กิ๋นไปกิ๋นไปจ๋นเสี้ยงล่ะ โอ้ แตนตี้จะหยุดไว้เอามาผสมยา กิ๋นจ๋นปอหมดปอเสี้ยง ปอบ่เหลือบ่หลอหยังสักอย่าง ป้อพระฤๅษีกลับมาว่า มีไหน จิ๊นทิพยาธรตี้สั่งเอามาปิ้งมาย่าง เปื้อจะเอามาต๋ำในวันพูกเจ๊าเนี่ย หน่อเจ้า หน่อโพธิสัตว์ อันนั้น หน่อกุมารว่า โอ้ ข้ากิ๋นไปเหียหมด โอ้ กิ๋นไปเหียหมด เพราะว่าอยากเข้า ป้อพระฤๅษีไปเมินน่ะ กิ๋นไปเหียปะตกปะเสี้ยง ป้อพระฤๅษีบ่ฮู้จะเยียะใด แกล้งด่า ทั้งๆ ตี้บ่อยากจะด่า แกล้งด่าว่าต่างๆ นานา มึงนี้บ่เจื้อกำสั่งกำสอนของกู หลังจากตี้เจ้าคำหยาดฟ้าเอาเนื้อทิพยาธรมากิ๋นปะตกปะเสี้ยง ป้อพระฤๅษีแกล้งด่าต่างๆ นานา ว่ามันสำคัญนะ ว่าวันพูกนี้แล้ว จะเยียะใดมันเดี๋ยวนี้ เนื้อทิพยาธรก็บ่มีแล้ว จะไปเอาก็บ่ตันแล้วบ่าเดี๋ยวนี้ กิ๋นจ๋นเสี้ยงปะหมดปะเสี้ยง แหม 7 ปี๋ก่อนเน่อ จะเถิงวันตี้จะมาคบมาใคว่แหมครั้งนึ่ง โอ้ เสียดายแต๊ๆ ข้าก็ได้ว่านกัณฑีมาแล้ว พร้อมตี้จะเอามาผสมในวันพูกนี้ 7 ปี๋จะมีวันนึ่ง ป้อพระฤๅษีก็ฮ้องเจ้ากุมาร เอาตั๋วยามาก็บ่มี กิ๋นไปหมดแล้ว ป้อพระฤๅษีบ่ฮู้จะเยียะใด กล่าวต่างๆ นานา มีความบ่อยากจะด่า แต่ตกแกล้งด่า เพื่อเป๋นก๋านสอน เพื่อเป๋นก๋านสอนเจ้ากุมาร เจ้ากุมารก็บ่ฮู้จะเยียะใด ขอโต้ษขออภัย ต๋ามกำสอนของป้อพระฤๅษี ขอโต้ษขออภัย ตี้ข้าพเจ้าหันแก่ปากแก่ต๊อง เสียเวลาแถม 7 ปี๋ ความจริงป้อพระฤๅษีแกล้งด่าเต้านั้น แกล้งโขด บ่ถือสาหาโต้ษหื้อเจ้าใดๆ ทั้งสิ้น ว่ายาตั๋วนี้จะสำเร็จหรือไม่ จะเยียะใดต่อไป ป้อพระฤๅษีจะทำอย่างใดต่อไป ขาดแหมอย่างนึ่ง ตี้ยังบ่ตัน และบ่ ผสมในวันพูกนี้บ่ตันแล้ว ต้องรอแหม 7 ปี๋ เถิงจะเถิงวันตี้ก๋ำหนดผสมยา พลาดท่า ป้อพระฤๅษีจะแก้ไขอย่างใดเนี่ย พระธรรมเตสนาเรื่องเจ้าคำหยาดฟ้ากุมารตอนตี้ 3 ก็จบลงเพียงแค่นี้ พ่อออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย ยานี้จะได้มาหรือไม่ จะได้กิ๋นหรือไม่ ก็อยู่ตี้ความหันแก่ปากแก่ต๊องของหน่อ ของเจ้ากุมาร ได้พลาดไป ดังนั้น พ่อออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ให้ติดต๋ามเรื่องราวของเจ้าคำหยาดฟ้าในตอนต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอนุโมทนาต่อพ่อหลวงสมศักดิ์ ปัญจธงเนาะ พันพงษ์ พรหมพิงค์ ตี้ได้เพิ่มมา พี่นุจรินทร์ จากชัยปราการ ตี้เข้ามาชมเฟซชมไลน์ ขอขอบคุณตวยเนาะ เวลาตี้เหลือนี้ ใผจะโทรมาอู้มาจ๋า โทรมาตี้ 081 289 8992 เนาะ ป้อออกศรัทธาญาติโยมตังหลาย 081 289 899 2 โทรมาอู้มาจ๋า แจ้งผลก๋านฮับฟัง ในพระธรรมเตสนาจาดกเรื่องเจ้าคำหยาดฟ้า ฟังชัดเจนหรือบ่ ฟังบ่ชัดเจนอย่างใด อยู่ตี้ไหนพ่อง 081 2 89 8992 แจ้งผลก๋านฮับฟังพระธรรมเตสนาตี้ฟังไป ฟังแล้วได้สาระอย่างใด ได้ผลก๋านฮับฟัง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ต้านพระครู แม่หลวงสายฝน ฟังชัดเจนดีก่อ ได้ ชัดเจนเจ้า ชัดเจนดีเนาะ ฝนตกก่อเจ้า โอ้ ก็อ่อยหน่อย อ่อยหน่อยเฮ้ย เมื่อเจ๊านี้ ตกพอดีเลย ลงอ่อยหน่อย หมอกจุ่มหมอกเย็น เจ้า อ้าว บ้านนี้ตกหนักนะ เอา อั้นก่อ เจ้า อ๋อ อ่อยหน่อยเดียว ขอบคุณแม่หลวงเนอะ เจ้า ขอ ตอน ก๋ำลังใจ๋นะเจ้า เจริญปอน ค่ะ ไหว้สาเจ้า ตอนเจ๊านี่มันอ่อยหน่อยนะ แต่เมื่อคืนนี่บ่ฮู้นะ หลับ ถ้าจะตกหนักหน่อย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ต้านพระครู ฟังอยู่เน้อเจ้า แม่สายทอง ตั้งแต่ตี 3 มาแล้วเจ้า แม่สายทองเนาะ ฟังแล้วฟังธรรมมันม่วนใจ๋ ฝนตกแต่คืนนี้เจ้า โอ้ ชัดเจนดี ดีแล้ว 98.5 มันจุ่มเย็น เนี่ย ตกดีตกดัก ขอขอบคุณ เจ้า ตวยเน้อ เย็นดีเนาะเจ้า บุญรักษา ขอบคุณเจ้าพระครูนะ ฟัง เจริญปอน เจ้า เจริญปอน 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 ไหว้สาเจ้า ต้านพระครู แม่อุ๊ยอินฟังอยู่นะเจ้า โอ้ ฝนตกก่อตี้สะเมิงอะ เจ้า ตกเมื่อคืนนี่ โอ้ ห่าใหญ่ขนาดเลย ต้านพระครู โอ้ ตกหนักเหมือนกั๋นลูก อ๋อ ฟังชัด เหมือนกั๋นเนาะ ตกเหมือนกั๋นเนาะ เออ ตกเหมือนกั๋น ตกเหมือนกั๋น เจ้า แม่อุ๊ยอิน เห็ดถอบถ้าจะออกเลยเนอะ เออ เจ้านี่นะเนาะ เออ เถิงฤดูแล้วลูก เถิงฤดูแล้ว เห็ดถอบ ขอบคุณ เจ้า ขอบคุณแม่อุ๊ยอินเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า ต้านพระครู บุญรักษา เจริญปอน ครับ สาวัน โอ้ พ่อบุญธรรมกะ ครับผม ฟังชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีครับ ฝนตกก่อตี้เวียงป่าเป้าอะ โอ้ ตก แต่คืนนี้มันบ่ายโมง เอ๊ะ ทั่วกั๋นหมดอะ ทั่วกั๋นหมดอะ โอ้ ก็ตกได้ เออ ก็ตกเหมือนกั๋นเฮ้ย ตกเหมือนกั๋น เวลาเดียวกั๋นก่อ ก็บ่ฮู้นะ บ่หัน วันพระเจ้านี่ก็ยังมีอ่อยอยู่หน่อย คืนนี้ถ้าหลับดีหน่อย เอ้ย ฝนตกมาใค่ ตกจัดหนักเนอะ แล้วก็มีลม หั้นกะ น้อยๆ เนี่ย เอ้ย ต๋อนตกหนัก ต๋อนตกหนักๆ นี่สิหลับดี เออ ลุก เวลาหลับก็แล้วอะ เออ ลุกมาสวดทำวัตรเจ๊า เมื่อเจ๊านี่ 5 โมง ก่อน 5 โมงนี่ฝนอ่อยนี่ อ่อย อ่อย มันก็อ่อยอยู่ เออ อ่อย อ่อยอยู่ อ่อยอยู่ อ๋อ ขอบคุณพ่อบุญธรรมเนอะ ครับ ไหว้สา บุญรักษา ครับ บุญรักษา ถ้าจะหลับดีหน่อย ฝนตกหนัก เจริญปอน โทร โอ้ โทรมาจากไหน โทรมาจากไหน แม่คำนวณเจ้า แม่คำนวณเนาะ เจ้า โอ้ เจ้า เจสอน โอ้ บุญรักษาเนอะ เจ้า ฟังชัดเจน ฝนตกก่อตางปู้นน่ะ เจ้า มีเจ้า โอ้ ตกเหมือนกั๋น โอ้ ตกทั่วบ้านทั่วเมือง ดีละ จุ่มเย็น เจ้า ขอบคุณเน้อ เจ้า ขอบคุณเจ้า บุญรักษา อยู่ดีมีสุข เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าต้านพระครู โอ้ แม่สุขแก้ว ศิลาภรณ์ สิทธิ บ้านโฮง สิทธิ ละคุณ บ้านโฮงเน้อ บ้านโฮงฝนตกก่อ ตก ตกตี 2 ไปนี่เจ้า โอ้ ตกจัดนักก่อเจ้า โอ้ ทั่วบ้านทั่วเมือง ฟังชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดี บ่าเดี่ยวนี้ผูกถ้วนสาม ก๋ำลังเข้มข้นนะเจ้า ก๋ำ ลังเข้มข้นอยู่ ฟังไปเรื่อยๆ เน้อ เนี่ย คนเฮามันขาดสติ กิ๋นบ่ฮู้หยังอะเนาะ เอา สติมันก็สำเร็จอะ นั่นแหละ บ่ฮู้หยัง กิ๋นไปก็ลำไปเจ้า หันแก่ปากแก่ต๊องเสีย เสียเวล่ำเวลาไปเหีย เออ เสียเวล่ำเวลา เนี่ย เปิ้นว่านะ จะให้หันตามมาสร้างอีก มันหัน ตามเหีย เฮานึกไปหัน แต่เปิ้นว่าก็ถูก หันแต่ เนาะ หันแต่ กิ๋นน่ะ หันแต่ลิ้นเนาะ เจ้า เออ ถ้ามาหิว หันแต่ กิ๋น หันแต่ลิ้น ถ้ามา หันแต่อยากอะ ถ้ามา เจ้า หิว ใค่อยากเข้า เจ้า โอ้ ขอบคุณเน้อ เออ เจ้า เจริญ ติดตาม ปอน ตลอดเลยเจ้า ต้านพระครู กราบไหว้สา บุญรักษา สาธุ อยู่ดี สาธุ มี เจ้า สุข เจริญปอน ไหว้สาพระครูเจ้า ฟังอยู่เน้อ โอ้ แม่เฮือนกา เจ้า ฟังชัดเจนดีเนาะ ฟังชัดเจนดี โอ้ แม่เฮือนแสนต่อ ฟังมาจากลำปาง ฟังชัดเจนดี ฝนตกก่อตางปู๊นน่ะ ตกเจ้า มีแต่ลม โอ้ วังเหนือบ่มีกา โอ้ วังเหนือนี่ไม่มีฝนกับเปิ้นเนาะ เจ้า เออ จะตกสักวันอะ วันเปิ้นว่าวันตี้ 1 ตี้ 2 นะ วันนี้แหมวันนึ่งนะ เจ้า บุญ บุญรักษา เจริญปอน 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 โอ้ 509 5094 เนี่ย ดักแจ๊บเฮ้ย บุญรักษา อยู่ดีมีสุขเน้อ รับสาย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ท่านพระครู โอ้ แม่วางฝนตกก่อ โอ้โห โห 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 สุดยอด มันก็ตกหนักเหมือนกั๋น ได้ยินอย่างนั้น พระครูว่านะเจ้า เออ ตกหนักเหมือนกั๋น ม่วนแท้ม่วนว่า เจ้า ฟังธรรมนี่ โอ้ ใจ๋เย็น เจ้า แม่นนะ สาธุเน้อ ขอบคุณเน้อ บุญรักษา สาธุ ดีมีสุข เจริญปอน ไหว้สา ขอสายสุดท้ายเน้อ พ่อหนาน พ่อหนานฟังชัดเจนดีเนาะ ครับ ชัดเจนดีครับ โอ้ เห็นก็ม่วนดีครับ โอ้ เข้าใจ๋ดีครับ เออ เมือง เข้าใจ๋ฟังธรรม ฟังธรรมเนาะ เมืองน่านฝนตกก่อ ตกเหมือนกั๋นนะครับ โอ้ ตกเหมือนกั๋น ตกหลายอยู่ ตกหลายอยู่เหมือนกั๋น ฟังชัดเจนดีเนาะ ครับ ชัดเจนดี โอ้ ครับ อ๋อ ขอบคุณพ่อหนานเน้อ ครับ ขอหื้ออันลุงอยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาวนะครับ เน้อ เออ อย่างเดียวกั๋น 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 เจริญปอน เจริญปอน อาตมาได้ใจ๊เวลามาปอสมควร ขอล่ำลาไปก่อนเน้อ ขอทุกท่านอยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาว มีโจกมีลาภเหมือนกั๋นจุคู่จุคน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง